Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Assalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haq wa anta khairul fatihin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Sininna tau-tau malebbiku engkae hadere, anrengnge silessureng malebbiku engkae hadere. Bali mai naipatarakkasi tanra sukkuruketta. Aga iyaro tanra sukkuru, kita membaca alhamdulillah. Dan itulah kalimat yang paling pas yang kita ucapkan sebagai salah satu cara kita mensyukuri nikmat yang Allah berikan kepada kita. Sebab itu pammasena Puang Allah Ta'ala engka irasakang esso wenni. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Narekko meloko rekeng-rekengngi pammaseku, de mullei rekeng. Iyatonaro nassabari canggini situasi makkokkoe. Megani tau macca makkabbuaq aplikasi berbasis komputer, berbasis HP, tetapi depa gaga melo malai sara untuk makkibbuaq ala rekengngi pammasena Puang Allah Ta'ala. Ebenengnge engka ahli melo coba-cobai, nappa berhasil makkibbuaq ala untuk rekengngi pammasena Puang Allah Ta'ala, yakinni masolangngi ro ala'e, depa nacappu pammasena Puang Allah Ta'ala narekeng. Begitu besar nikmat yang Allah berikan kepada kita semua. Adisingengngi bawang, Pak. Iyako melo i irekeng nyamanna iyaro ko to madisi, na icata tassiddi-siddi, pannobo'ta, depa nacappu iyaro nyamanna, iye, pammasena Puang Allah Ta'ala ko to madisi. Iyatonaro sininna tau silessureng sellekku engkae hadere. Adisingengnge pammase battoa nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Inaro de napaja tello doang ko kunnuki. Makkeda, "Allahumma hdina fiman hadait," de Puang, tawerengnga apa tirong, pappada-pada tau pura tawereng apa tirong. "Wa afina fiman afait," tawereng toka adisingeng, pappada-pada tau pura tawereng adisingeng. Ini nikmat sehat, itu nikmat yang tidak ternilai harganya. Makkedai pasyair e, kesehatan itu adalah mahkota, mahkota yang indah yang Allah berikan kepada orang yang sehat, tetapi yang mampu melihatnya hanya orang yang sakit. Bettuanna iyepa nairasakang makkeda manyameng ko to madisi, ko to malasa. Ini kesehatan adalah sebuah nikmat yang tak ternilai harga. Salawat anrengnge mappassalamaki ri ale malebbina Nabitta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapaigaiwi salawatta, iyako meloki runtu'i syafaatna Nabitta. Aga yaseng syafaat? Pattulung ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, iye de nagaga tau mullei tulungi tauwe, sangadinna Nabitta. Iyaro matu okko esso ri monri ro, ko kiama'ni lino, sipulunni tauwe ko padang mahsyar. Sijakka mani matanna essoe pole ko ulue. Pusa manenni tauwe, kada niga najewa dipatulungi. Tetapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tampil sebagai manusia yang Allah beri keistimewaan khusus untuk menolong orang-orang yang bisa dia tolong. Salah siddinna tau nasappae Nabitta, iyeko engka tau, menurut riwaya'e, iyeko engka tau mega salawa'na, banyak-banyak membaca salawat, iyanatu tau tappa nasappa Nabitta. Inaro nakkeda, "Man shalla alayya salatan, sallallahu alaihi biha asyara." Nigi-nigi salawaki asiseng, iwerengngi, lai salawaki ko Puang Allah Ta'ala, eka seppulo. Aga salawa'na Puang Allah Ta'ala, iyaro salah siddinnaro ketentuanna makkeda, Nabitta tulungi tau riesso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, ri wettu dena gaga tau mullei tulungi pada-padanna ripancaji. Sininna tama-tama salakku engka hadere. Ri lalenna kesempatangngewe, iya melo iwala ada asipparingerrangeng, engka siddi aya ri lalenna Korangnge. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Poadai Muhammad makkeda, "Iko mupoji Puang Allah Ta'ala, acciorika." "Yuhbibkumullahu," sarekkoammengngi napuji tokko Puang Allah Ta'ala. "Wa yaghfir lakum dzunubakum," anrengnge naddampengiti Puang Allah Ta'ala dosa-dosamu. "Wallahu ghafurur rahim," iyaro Puang Allah Ta'ala maraja addampeng na maraja akkamase. Sininna tama-tama salakku engka hadere. Iya aya ewe, makkedaka iya, wedding yala pakai salama. Pakai salama maga, pa itu mega rupanna asalamakeng. Engka asalamakeng okko lalengnge, engka asalamakeng okko kantoro. Engka asalamakeng ilalenna rumah tanggata. Na iya aya ewe, pakai salama ri lalenna rumah tanggata. Supaya rumah tangga kita senantiasa menjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Tapi sebelum rampengi keutamaanna, engka siddi parellu ijeppui madeceng. Supaya yakingi makkeda iyaro aya'e makessing tongengngi, Pak, yala pakai salama. Agaro akkattairo, iyakini makkeda iyatu akorangnge mukjizat. Iya korangnge tu mukjizat, bettuanganna mukjizat istimewa. Magai na istimewa? Nasaba iyaro akorangnge ada-adanna Puang Allah Ta'ala. Sininna ada-adanna Puang Allah Ta'ala engka ri lalenna akorang semua mengandung berkah. Berkah. Ipabbicara ogi makkeda barakka. Aga yaseng barakka? Iyaro barakka e natiwiraki deceng. Jaji iyaro waramparang e mabbarakka e, waramparang natiwiraki deceng. Iye ko engka waramparang pabawa lao ko attarungkuangnge, tania barakka. Pangka to tau makega waramparang naruntu, tapi cappa'na pengadilan gangkanna tama attarungkuangnge, tania barakka. Tapi ro waramparang e ko mabbarakkai, yanrei napadisingiki. Laipakai tenna peneddingnge nasaba magai, makessingi polengenna, mabbarakkai. Nah, aya'na Puang Allah Ta'ala de gaga de namangandung barakka, natiwira manekki deceng. Iyanaro narampe Puang Allah Ta'ala ri Al-Qur'an, "Wa nunazzilu minal Qur'an," dan Kami turunkan Al-Qur'an, "ma huwa syifaun," sarekkoammengngi nancaji pabbura, wa rahmatul lil mu'minin, anrengngi pammasei ri sesena tau mateppe'e. Ina. Wa rahmatul lil, pammasei ri sesena tau mateppe'e. Aga pammasei enaro nangero? Wedding yala pakai salama. Nah, salama ri lalenna keluargata. Nah, pakai salama pertama, iko engka ana' enta kallolo, melo tapabbaine, iyaro aya'e makessing ladde ipake makkarawa. Apa siare-are ni egana tau konarenga tau amanah, kada idi jo dampingi nurete ustaz, tapasikarawai. Iyaro aya usuru baca inappa nakarawa, alhamdulillah, de to bagaga uruntu, de nasipoji. Iyaro ayat ibaca batong. "Qul in kuntum tuhibbunallaha." Pole makkeda, "Iyako mupoji Puang Allah Taala, fattabi'uni, acciorika." Jaji ero lakkai e kepala rumah tangga, acciorika. "Wa yaghfir lakum," sarekkoammengngi naddampengiko. "Yuhbibkumullah," sarekkoammengngi napoji toko Puang Allah Taala. Jaji, iyako mupojika, nasaba anu madeceng ubawangngi Puang Allah Taala, anu mupojika, acciorika. "Wa yaghfir lakum," sarekkoammengngi pada naddampengiki Puang Allah Taala. Jadi, sininna tomassija jiji, wedding ipake makkarawa. Itu idi bapak e purana mabbaine, iko taruntu ibu e, masara-sara pappineddi, baca iye nappa takarawa. Makkotoro sibalikanna, idi ibu e, iyako taruntui bapak e, masara-sara pappineddi. Magasi bapakmu naterima makko-makko, are sigaje. Iyako takkebburangngi matu kopi, tabacangi ero. Nappa tapinungeng, insya Allah ko ninunni kopinna, lannye'ni tu caina. Laing kapang makko, angka aga dasarna tu, magasi nangka makkoro, biasa ga napigau nabitta, ai, bid'ah kapang? Iya romo okkoni ro monro keistimewaanna Korangnge. Nah, ipaturunang ayat iyala dasa, "Wa nunazzilu minal ma huwa syifa." Ipaturungi Korangnge sarekkoe wedding mancaji pabbura. Pabbura aga? Pabbura cai. Jaji, pakai salama iye ri lalenna keluargata. Jadi, wedding iya ibuku-bukungi ro, wedding iparatte dalam kehidupan keluarga kita, sehingga keluarga kita bisa menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Apa sininna tau silessureng selleng engka hadire, maega makkokkoe persoalangnge, persoalan cedde wedding berujung di pengadilan agama. Maega, Pak. Mega kasus. Engka tau lao mappengadilan agama, aga pammulaiwi, okkomi HP we, terima Facebook lakkainna lettu tengnga benni, engka nokkoro ma-WA lettu tengnga benni, dan sampai dan sebagainya. Akhirna de'na najampangi keluargana, berujung di pengadilan. Banyak kasus seperti itu. Apa iye we HP we makkaduwali. Nah, inaro biasa anre gurutta Kali Sidenreng taung 1992, utama mangolo ku gurutta mero malang. Dakku meloka maccarama Puang, taringa konse, nakkeda aga memu pau. Aga masadi memu pau maccarama. Dakku inro Puang pe lao kami lao konse, nakkeda. Dakku iye, meje siro seddi macinna-cinna ubahas pa globalisasi. Nakkeda, iyako iyatu memu bahas, paui makkeda, iye riolo, maka ladde mitau tauwe ko setangnge. Iye makkokkoe, nawaja tauwe setangnge, tama bolana, maka soli. Dakku, maksudna Puang? Nakkeda, ketu televisi. Maka soli iwaja, okkoro televisi engka maneng naseng irita okkoro. Setangnge iwaja. Televisi naseng iwaja maka soli, iwaja toni pajale. Iwaja maka soli tama bola. Tapi iye makkokkoe situasi lebih canggih. Iyaro setangnge, de'na naiwaja bawa tama bola masoli, tetapi laiwaja maka soli naipatama kantong. Ini, iyana, iyako makessing batena tauwe manfaatkan teknologi, makkegunai ko agamae. Tapi upanna-upanna na masala batena tauwe manfaatkan, wedding makkasolang, terutama bisa merusak kehidupan rumah tangga. Iyanaro naparellu, parellu memang tauwe makkokkoe, ipegai baca-bacata. Sarekkoammengngi iyaro nasalama keluarga. Nah, sininna tau silessureng selleng engka hadiri. Kenre monro iyaro rahasiana denre aya'e sehingga wedding yala pakai salama. Iko ikajiwi tafsirena, makkedai, iyako meloki napoji Puang Allah Taala, idi jolo makkuraga poji Puang Allah Taala. Iyako napojiki Puang Allah Taala, insya Allah manyameng atuo-tuongeng linota. Pak Bupati bawang newa tauwe sipoji, namaka nyameng nyawana. Iyako pegawai sipoji Pak Bupati, oh, napile-pilei kenre melo tugas. Iko sipoji tauwe Pak Bupati mi he, maga ko iyaro melengngi te jabata bupati yewa sipoji. Puang Allah Ta'ala. Iko Puang Allah Ta'ala yewa sipoji, de' gaga sussa. Tori manyameng, kenro-kenroki monro. Tettaki tori manyameng. Jaji iyaro to makkuraga sarekkoammengngi napojiki Puang Allah Ta'ala. Iyako yakkuragaini napojiki Puang Allah Ta'ala, insya Allah sibali pappojinna Puang Allah Ta'ala sibawa ko idi. Iyanaro nakkeda, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Podai makkeda, narekko mupoji Puang Allah Ta'ala, accurika. Jadi, carana ipoji Puang Allah Ta'ala, yakkacuri Puang Allah Ta'ala. Engka to poada iyaro aya'e makkeda, engka to tafsir iyaro aya'e makkeda, iyaro aya'e Nabitta langsung ipodangukku Puang Allah Ta'ala makkeda, "Pauwi Muhammad," makkeda, "Iyako mupoji Puang Allah Ta'ala, akkacurika." Bettuanganna, carana ipoji Puang Allah Ta'ala, yakkacuri Nabitta. Inaro nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum." Sininna napparentangi Puang Allah Ta'ala, pigau'i gangka mullewe. Jaji, iyako napparentangi Puang Allah Ta'ala, yakkuragaiwi ipigau'i gangka yullewe. Makkoro cara poji Puang Allah Ta'ala. Nah, pekko maksudna ero yakkuragaiwi gangka yullewe, apa' de'tu napada-pada maneng kemampuanna tauwe. De' napada-pada kemampuanna tau maloloe sibawa tau matoawe massempajang. Nah, iyatu ampai, iyako to imang, aja na jolo natappa to solli napa, tapi itanga-tangai jolo jamaah tai monri. Nah, pada nange imattero wassituju ladde' batena mala pangukku sujud tilawah. Wae, wassituju ladde'. De' nalette okko surah As-Sajdah, nacappu to sujud tilawah. Makassi makkero apa' ke. Aga nako iro makai lampe yala, engkani kasi tau matoa siliwa takkona tettong. Jadi itu. Jadi, nasaba' iyaro pigau'i passurana Puang Allah Ta'ala, ipigau'i gangka yulle, gangka mitomi yulle. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah menghendaki kemudahan bagimu, tidak menghendaki kesukaran bagimu. Jadi gangka tu mile. Nah, nappa iyaro pakkuleanna tauwe de' napada-pada. Tentu de' napada-pada. Jadi sesuai kemampuan. Nah, tetapi iyako larangan, makkeda Nabitta, "Wa ma nahakum anhu fantahu." Sininna nappesangkangngi Puang Allah Ta'ala, salaiwi. Salai laloi. De' gaga tambahanna makkeda salai gangka mulle. Jadi, makkoro sininna iyaro nappesangkangngi Puang Allah Ta'ala, salai, tasalai. Iko makkedai Puang Allah Ta'ala, "Jangan mendekati zina." Tasalaiwi ro mendekati zina. Dena wedding ipake ro makkedai, dena marigaga. Kayatengi te minum minuman keras. Dilarang mengkonsumsi narkoba. Salaiwi, dena wedding makkedai. Taroni salai. Lopi go ceddemo, pokokna mo cedde. Ma aktsara katsiru wa qalilu haram, naseng kada banyak atau sedikit itu haram. Jadi, iya ko larangan, degaga pengecualian. Pokokna iya natengi Puang Allah Ta'ala tasalaini. Jadi itu makkoro care pojiwi Puang Allah Ta'ala naseng anre gurutta tau panrita. Jadi pada-pada matija itu ko bate poji baineta sibu poji lakaitta. Iko ipoji baineta, iko meki napoji baineta, aja tapigau'i nacaccai baineta. Nah, iko meki napoji lakaitta, aja tapigau'i nacaccai lakaitta. Ipigau iyaro napoji, makkotoro ko Puang Allah Ta'ala ipoji. Ipigau iyaro napoji Puang Allah Ta'ala, isalai iyaro nacaccai Puang Allah Ta'ala. Begitu cara kita mencintai Allah. Yang pertama. Yang kedua, cara poji Puang Allah Ta'ala naseng anre gurutta tau panrita, marepa irampe. Pada-pada itu, iya ko anakta ipoji, sibawa iya ko Puang Allah Ta'ala ipoji. Nah, jadi pada-pada matu itu ko anak ipoji, maga perasaan ko ipoji anak itu biasa ko engka to poji anakna tauwe. Ko engka kelebihanna, torina cerita, na cerita anakna makkeda, "Iya anakku, la baco." Oe, kanja' apa kah? Ringki' siddi okko assikolana. Oe, siselle gurunna podanga makkeda makanja' la baco. Iya ko ipoji tu rirampe ro ana'e. Nah, makkotoro ko Puang Allah Ta'ala ipoji tu rirampei. Cara kita mencintai itu tu rirampei Puang Allah Ta'ala. Nah, aganna irampe, irampei asenna. Iya tona tu nengka hadis Nabitta, makkeda Nabitta, "Kullu amrin dzi balin la yabda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta." Tungke-tungke urusangnge jama, na de' naipammulai sibawa bismillahirrahmanirrahim. Itu jama-jamangnge pattui. Yagi-yagi mejama, tappa ingerang Puang Allah Ta'ala. Kita menghadirkan Allah dalam hati kita, lalu kita menyebut namanya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, yakin paha. Mega asenna Puang Allah Ta'ala yang Asmaul Husna, Asyraful Asyra. Ini penting untuk senantiasa kita jadikan bacaan sehari-hari. Iyaro ko meloki napassalama Puang Allah Ta'ala. Iko meloki napoji Puang Allah Ta'ala. Itu anre gurutta tau panrita itu. Rahasiana anre gurutta tau panrita, na biasa runtu keajaiban-keajaiban narita tauwe, pole kero batena rampe-rampe Puang Allah Ta'ala. Contoh misalnya Imam Al-Ghazali, itu Imam Al-Ghazali engka wiridna assosso. Carana Imam Al-Ghazali sarekkoammengngi tori naipoji ku Puang Allah Ta'ala. Engka wiridna Imam Al-Ghazali, tungke-tungke esso sining, iyaro napakkuli-kuli nabaca, "La haula wala quwata illa billahil aliyul azim." Iyaro nabaca Imam Al-Ghazali, tabbekka sisebbu. Iyako siningngi, iyako salasai, massalawe, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Akka sisebbu tu. Iyako arabai, iyaro turi nabaca Imam Al-Ghazali ro, "Astaghfirullahal azim." Akka sisebbu tu. Iyako Kamisi, iya nabaca Imam Al-Ghazali ko Kamisi, "Subhanallahil azim." Akka sisebbu tu. Iyako Juma'i, ada Juma' mako, iro turi nabaca Imam Al-Ghazali tu, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Iro akka sisebbu tu. Nah, iyako Sattui, turi nabaca Imam Al-Ghazali, "La ilaha illallah." Akka sisebbu tu. Nah, iya ko ahai, iyaro teri nabaca, ya Hayyu ya Qayyum, akka sisebbu. Jadi itu tau panrita, iko ibukka iyaro kitana, masing-masing punya wirid. Engka bacaan-bacaan khususna, sarekkoammengngi mancaji ata ipoji ko Puang Allah Ta'ala, saba tori narampena iyaro asenna Puang Allah Ta'ala. Iye uamalkangnge iya engka to. Biasa uwappaseng ko kawang-kawangnge engka jabatanna. Pa itu jabatangnge biasa ipigau nasaparengngi tau jata. Nah, engka wirid makessing ibaca idi tau mani. Engka jabatatta. Agaro itu tapakkoli-koling ero tabaca, Ya Aziz, Ya Ghaffar. Nah, Ya Aziz, Ya Ghaffar itu asmaul, Ya Aziz artinya Allah yang memberi kemuliaan. Allah yang maha mulia dan memberi kemuliaan. Ya Ghaffar, Allah menutup kelemahan-kelemahan yang kita miliki. Dengan banyak membaca itu, Ya Aziz, Ya Ghaffar, Ya Aziz, Ya Ghaffar, insya Allah kita terlindung dari hal-hal yang bisa merusak kita. Apa maega tau makkua komi mappitanna. Nah, terutama itu pejabat-pejabat itu biasa nasapara tau elasa nawedding ipitanna. Itu bagus kita baca itu, Ya Aziz, Ya Ghaffar. Iri pakoli-koli. Semakin banyak, semakin bagus. Nah, iya tosi passikolae, iya ko melo iwereng kecerdasan, ko nulle mamalkangngi, itu yang penting untuk banyak-banyak dibaca, Ya Fattahu Ya Alim. Nah, Ya Fattahu Ya Alim. Itu Fattah itu pembuka, Allah yang membuka pintu otak kita, Allah membuka pintu hati kita. Ya Alim, Allah Maha Mengetahui. Jadi, dengan niat senantiasa membaca itu, insya Allah otak kita akan dibuka, hati kita dibuka, sehingga gampang untuk menerima ilmu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkoro carae ro, poji Puang. Kita banyak-banyak menyebut namanya. Nah, kemudian yang terakhir, carana ipoji Puang Allah Ta'ala, toriingerang. Nah, toriingerang pada-pada, iko ipoji baineta, ipoji lakkaitta. Apa itu ko ipoji bainewe, ipoji lakkaiye, toriingerang. Contoh misalna, iko takko to massara-sarang satu hari, dua hari, ibaratna lai pelatihan bapae, massarang. Itu ritu, toriingerang tu baineta. Toriingerang lakkaitta. Iya nengka tau de nengka ningerrangi bainena, de nengka ningerrangi lakkainna, lalenna siesso-sione perlu bertanya-tanya. Kai malere-lerei pappuji. Iko lele toni corita-corita jana lakkainna mabbali bola, jana bainena, okko kantoro, bahaya. Tapi dengan selalu mengingat istri, mengingat suami, di mana saja kita berada, itu tanda bahwa kita mencintai. Makkotoro ko Puang Allah Ta'ala ipuji. Toriingerra Puang Allah Ta'ala sun. Kenre wedding ingerra Puang Allah Ta'ala. Ari lalenna sempajatta. Iyampe makkeda Puang Allah, "Aqimis sholata li dzikri." Dirikan salat untuk mengingatku. Jadi, ero sempajang ero ipake untuk mingerrangi Puang Allah Ta'ala. Semakin banyak kita mengingat Allah, semakin banyak juga Allah mengingat kita. "Fadzkuruni adzkurkum," naseng Puangnge. Ingerraka, ingerra tokko. Nah, sina tau masila-sila sala ko ke, de pake salama tu iya. Ingerrang Puang Allah Ta'ala di mana saja kita berada, insya Allah lesse iya tu abalae. Iyana sitongenna napake anre gurutta tau panrita, gangkanna itu anre gurutta tau panrita marempa runtuk, iruntuk engka keajaiban-keajaiban. Nasaba magai, mega iya addampe-rampena ku Puang Allah Ta'ala, mega paringerranna ku Puang Allah Ta'ala, iyaro napigau, iyaro najama-jamanna, iya mettomi napuji Puang Allah Ta'ala napigau. De na memang najama itu napesangkangi Puang Allah Ta'ala, gangkanna ipaturungi pammase, ipassalamai ri lalenna atuo-tuongeng linona. Nah, tomala contoh anre gurutta kali Sidenreng, sering sekali kita dengarkan, tu idi alumni, biasa ingkalinga keajaibanna anre gurutta. Biasa engka paggandenna gurutta ceritai, ko lai maccarama tu na depa gau tona. Lai maccarama gurutta, okko siddi anrong, bosi loppo. Iyaro nangi paggandengnge de nengka nasadari makkeda bosi. Iye mana nasadari alena makkeda bosi loppo, lettu mani masigi'e, piri tauwe saparangi taddu gurutta. Iyaro nangi lettuna ko masigi ero, de na marica, de gaga, de nakennai bosi. Nasaba magai, ini salah satu keajaiban yang Allah titip kepada orang yang Allah cintai. Biasa to nacerita sapiri otona gurutta, engka sapiri otona yasa gurutta, tau lo tasal, yasa Pak Taswi. Oko tu rumah sakit Arifinu matugas biasa. Kepala Satpol PP. Biasa nacerita makkeda, kenang kasi wettu lao mammaulu siba gurutta. Tanga benni. Iyaro wettunna lisuni pole mammaulu, engka okkoro salo naola. Jaji salo nattekkai, iyaro saloe degaga jambatanna. Wettunna lalo, makessing mopa ero saloe, mattangangi maccarama gurutta pole bosi loppo. Lisuni, lalo ero ko saloe, nappa iyaro wenninnaro, wenniro, wettunna lalo ko saloe, persis nadapi iyaro saloe, stop otoe de name lari. Nagas, nagas, de nakedo otoe. No i Pak Taswi mi kontrol imi tekdai. Nappa menre napudai gurutta nakkeda, "Tallamma bana otoe Puang. De apa na gaga tau dipabeli massoro tanga benni." Makkeda gurutta, "Gas i." Nakkeda Pak Taswi, "Pekko carana Puang na natallamma je mi gas tu ko mai." Makkeda gurutta, "Maka to je ega bicaramu iko, engka isuroko pigau, pigau ni." Ero ta Pak Taswi ro mana atinna ilala nakkedai. De nulle taggas e oto, de nulle lari oto ko makkoi, na de naisoro. Tapi nasaba iya ko engka napau gurutta to matau, agi-agi naseng, iyaro Taswi kasi makkoni tu Pak Tas, engka lao gas ni. Terpaksa lao gas naseng, weh, mana engka wettunna lao gas? Pada ko engka tappa sorong iro oto e lao. Malaika kasi naseng, nangi pabantu sorong oto e lao. Ini banyak keajaiban-keajaiban yang Allah berikan kepada orang yang ikhlas, orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sina tau masila-sila sala ko ke, jadi tapake iyaro aya ero, tapakessing bate tapigoi passurang Puangnge, nini ri pappisangkana, tapegai sikiritta, tapegai paringerratta ko Puang Allah Ta'ala, tapegai addampe-rampe to ko Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Napassalamaki Puang Allah Ta'ala, napassalama atuo-tuongeng linota, lebbi passalama'na atuo-tuongeng akhirat. Demikian yang saya sampaikan, iko engka ada aku tahu pasal terbanyak dampeng, yang benar itu datangnya dari Allah, yang keliru datangnya dari pribadi saya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.